Tetlikuiti, Tlakuatsin uan tlitl. Ma nimitsilui nokonetsin, yi uejkika ouijka melajkayopa. Ijkuak otlaseseyaya amitlaj otechpaleuiaya. Noihki nochi tlen otikuaya san ihki xoxouik, ken kiluiaj. Amitlaj tlakuali, amo welik. Tleka ihki? Amo otikixmatiaya in tlitl. Ma nimitsilui, otikixmatiaya in tliyolotl, tlitl tlen kahki tlalihtik. Maski ijkon, nin temohti. Ijkuak tlatohtoponi, tlaxixini uan tlamiktiani. Moneki tikxoliliskeh, amo inauak ximotoki. Noihki otikixmatiaya in xiwtl, non mochiwa ijkuak tlapehpetlani. Nik moneki tiktlakitas. Amo welis tiknauatis kanaj ma wia, ma sesewi noso amo ma yeto. Tla inauak timotokis, wel mitzkuas. Xiwtl kimaluia kuaujtla uan tlen itech onka. Ijkuak se tepetl tlatohtoponi noso kuaujtla mochiwa xiwtl, kijtosneki totekouan technauatihtokeh oksekan ma tiakan. Mopatlas tlaltikpaktli, moyankuilis. Moneki tikilnamiktoskeh, amo toaxka tlaltikpaktli. Se tonal, owetzi ik iluikak se sitlali. Owetziko ikuakpak se tepetl. Wehka otikitaya otlatlatoka. Amo weyi otlatlatoka, ken ijkuak tlatohtoponi tepetl noso ijkuak xiwtl mochiwa, san tzikitzin tlitl oxotlatoka. Ma yihki, nochtin otikmawiliayah. Se tlakatl non miak otlapiaya okilui se yolkatzin, kiluia Tlakuatsin, tla kiualikiliskia seki tlitl itepekuakpak, nochipa kitlamakaskia. Tlakatl okinekiaya kitas tlitl uan kinauatis. Tlakuatsin oyolpak ika tlen okijtoli tlakatl. Niman okonanki se kuauitl uan okito tlitl. Omokopki ika tlitl uan ika tlakatl welik otlakualchi. Ijkuak nochtin okimatkeh, noihki okiluikeh Tlakuatsin ma kinualikili seki tlitl. Uan ijkon, mojmostla Tlakuatsin oyaya tepetl kikuiti in tlitl. Opehkeh kitokayotiah Tetlikuiti, pampa non iteki. Nochtin okimakayah se kiniatl, se sapotl, se kamohtli, noso san tlen tlakilotl okipiayah. Ken amo okimatiaya kixotlaltiskeh noso kipeualtiskeh tlitl, omonekiaya Tetlikuiti ma kinpalewi. Ijkuak Tetlikuiti okitak non, opehki moweyineki. Okinmilui tlaltikpaktlakameh axkan amo san se tlakilotl ma kinmakakan, okinekiaya se chikiuitl tentok. Noihki opehki keleuia nakatl. Okinnawati tla amo kipiaya se chikiuitl ika tlakilotl, ma kimakakan se selitzin totolkonetl. Tetlikuiti otlanawati ma kitliokolilikan patioj tlakemitl tlen okachi patioj. Noihki ma kichiuilikan se tepankali kanin chantiskia uan ompa ma kimakatij tlen okintlajtlani. Amo san non, okinnawati ma kinchololtikan nochtin itzkuimeh, san pampa ijkon okinek. Seki metztli okimakakeh Tetlikuiti non okintlajtlani. Maski ijkon, ijkuak otlaseseyak, yokachi tlamantli okintlajtlani, expa okintlajtlani. Tokniuan non miak otlapiayaj, okinmakayaj tlen okintlajtlaniaya. Uan tokniuan non amo okachi otlapiayaj sapanoa otlayouijkeh. Miakeh opehkeh kualanij iuan Tetlikuiti. Ijkuak otlanki tlaseseya, okiluikeh ayakmitlaj kimakaskiaj, maya ayakmo ma kinmaka tlitl. Okiluikeh achto okinpaleuiaya uan kualtzin omouikaya, axkan san okintlayouiltiaya. Nankinekih melajkayopa nantlayouiskeh? Axkan nankimatiskeh tlen kijtosneki, okinnankili Tetlikuiti. Tetlikuiti welis melajkayopa kinpaleuiskia tokniuan, mochiuas inyolikni, towan powis. Axkan san okinektoka ma kiueyichiuakan, okinekiaya yetos inteko. Tetlikuiti nochipa okuitiaya tlitl ika san se kuauitzintli ilpitok itech ikuitlapil. Axkan okinkitzki miakeh. Oyahki kanin sitlali owetziko uan weyi otlaxotlalti. Owaltemok ik tepetl ika tlitl uan okinxotlalti nochi mila ompa tepetl. Omotlalohtinemiaya ik milapan uan nochi okitlati. Yeh ineuian omotlati, ikuitlapil otlatlak. Siuameh ochokayaj, konemeh noihki, tlakameh san okualantokah uan okinekiayah kimiktiskeh Tetlikuiti. Okinnotskeh itzkuimeh uan nochtin oyahkeh okitokatoh Tetlikuiti. Okajsikeh kuaujtla, okiyaualokeh, amo oweletiaya cholos. Ik nikan uan ik nepa nowian okiyaualohtokah. Okiteuikeh, itzkuimeh okitetexokeh. Tetlikuiti san otenaya. Niman san omokak, san miktok. Tlakameh okinnauatikeh itzkuimeh amo ma kikuakan inakayo. Soyak, sokiyak, okijtokeh. Ma mokaua nika, ma palani. Tlakameh uan itzkuimeh oyahkeh, okikajkeh san wetok Tetlikuiti. Amo omikik. Se tetatzin tlen ochantiaya kuaujtla, se tlamaluiani, se xiutl okistlakojtoka. Okilui: Ken mitspaktia tichantis kan weyi tepankali, axkan tichantis ipan tlajsoli. Ken mitspaktia timoyektlakentos ika tlen okachi patio, san tixipetstik tinentinemis. Ken mitspaktia tikkuas nochi san seliktzin uan welik, san palantok tlakilotl tikkuas. Ken otiknek tiknauatis tlitl, axkan sapanoa tikmauilis, uan mokoneuan ika tlayouijtoskeh. Uan itzkuimeh, akinmeh noihki otikinmixtekili incha, amo mitskauiliskeh xikochi nion kana timotokis. Ken axkan, san tla mitzitaskeh yitimiktok, mitskauiliskeh tiyoltos. Noihki kimatiskeh Tetlikuiti amo kuali uan mitzkokoliskeh. Satepan, nin tlakatzin okinmachti tokniuan ineuian ma kixotlaltikan tlitl. Okinmititi ken kipeualtiskeh, ken kimaluiskeh, uan ken kichiuaskeh amo ma seseui. Kox yitikmati ken tikchiuas non?